ꓠꓲꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓳꓹ ꓔ ꓐꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓲ ꓜꓲ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ꓾ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓙꓳˍ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴˍ ꓐꓰ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪꓽˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓳꓸ ꓔ ꓐꓳ ꓜꓯꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓱꓹ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ꓿ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓟꓲꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓙꓳ꓾ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓚ ꓬꓲ ꓚ ꓬꓲ ꓚ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓟꓸ ꓒ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓛꓳꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓟꓶ ꓢꓯꓹ ꓢꓯꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓛꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓙꓵ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓵ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓳꓻ ꓐ ꓡ ꓥ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓠ ꓟꓽ ꓔ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓛꓳꓽ ꓠꓹ ꓠꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓢꓶ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓖꓴ ꓡꓬ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓬ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓙꓳˍ꓿ ꓧꓪꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓹ ꓟꓴ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓜꓲ ꓗꓹ ꓓꓴ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓪ ꓗꓹ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓳꓻˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓧꓪꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓶꓻ ꓕꓶˍ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓝꓲ꓿ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓡ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓱ ꓔ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓡꓲ ꓔꓲ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓙꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲꓼ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ꓾ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓰ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓟꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹˍ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓱ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓥꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓲꓸ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓔ꓿ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓗꓴ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓬꓰ ꓜꓳꓽ ꓦ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓔꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓜꓳꓽ ꓦ ꓔ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓜꓳꓽ ꓛꓰꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓔꓽ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓟꓲꓸ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓰ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓡ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓛꓱꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓛꓳꓽ ꓖꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓶꓽ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓢꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓱ ꓗꓹ ꓖꓰ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓰ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓢꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓵꓹ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓙꓲꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓫꓵꓽ ꓔꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓚꓰꓼ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓲꓽ ꓑꓶꓸ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓬꓴ ꓙꓲꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓕꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓐꓯ ꓟꓯꓼ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓲꓽ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓳꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓦ ꓡꓰ ꓖꓼ ꓕꓱ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓽ ꓘꓴ ꓣꓳ꓿ ꓠꓴ ꓗꓴ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓜꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓜꓳꓽˍ ꓛꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓞꓳ ꓤ ꓬꓲ ꓫꓱꓽ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔ ꓥ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓐ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓔꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓔꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓔꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ꓾ ꓠꓲꓹ ꓜꓳꓽ ꓢꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓔꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓜꓲꓼ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓢꓴ ꓠꓲꓽ ꓫꓸ ꓪ ꓕꓱ ꓡ ꓠꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓫꓬꓼ ꓐꓷ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓔ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓙꓰ ꓡꓯ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓪ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓔꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓔꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓛꓳꓽ ꓔ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓙꓰ ꓡꓰ ꓟ꓾ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓔꓬ ꓢꓴ꓾ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓔꓬ ꓢꓴ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓪꓴꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓔꓬ ꓢꓴ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓰ ꓡꓰ ꓟ꓾ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓙꓰ ꓡꓰ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓘꓪ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ꓿